Ii ntuku imbea sana ya kuthithia bursary Igembe Central, ana betu kenda bathithia bursary. Mwaka juju jwathirire, itwathithirie bursary tukuinka ikana two stations, factory station imwe per ward. Lakini thaa ii kulingana na bura Mheshimiwa Dan Kiiria apromisire antu na ati akaendia bursary tui na aria bari. Mwaka juju tucinjitie na ukiagonderia gutuga na bursary, tureana award. Mheshimiwa Dan Kiiria aere MP wa Igembe Central, utumo bura apromisire ni kuhakikisha ana bonthe bakafaidika na bursary, nontu kintu kiu kira batuire baitie nyuma na miaka iria ithirire. Kwou mwaka juu twina changes iu kuhakikisha ana betu kiaurire nyuma au ikabari 70% barona bursary last year, lakini mwaka juu Mheshimiwa arenda kuhakikisha 100% bakona bursary, kenda stamp kana twita mbere bethira kirasini batucunga. Kungi nabuo ukiagonderia aria ana batu kwa bursary ni ba schools cia kurara na secondary schools na tertiary levels kana colleges na universities. Ana betu ba day school, next term twenda ubaenderia bursary cio kirasini. Bati ya kiane kuwika laini, nontu school cietu cia day school cingine cionthe Igembe Central. Twenda nabo baenderwe bonthe forms in the classrooms, bauyulirie, na kenda bonthe bomba kuona bursary. Kwou, icio program tucicitie, kana kenda twakikisha ana bonthe ba Igembe Central, both secondary schools, colleges, universities, na iria day schools, bakwona bursary, na bonthe bomba benefit kana ufaidika iita riria kulingana na mpangilio uyu bangi Mheshimiwa Dan Kiiria. Muno kwathurana bursary ya ana bara ba boarding colleges na other tertiary institutions, such as universities na iria ingi, kwao baithirana na day schools. Na the main purpose imwe ni kuhakikisha tutikwaa antu ghost. Bursary muno cithiritwe kiuntu kwingi muno challenges, apart from inya Igembe Central ku kwingi muno kwithiritwe gwatuika ana bara bakudeserve tibo bakuewa, na kwina inya duplication. Gwatuika kwina antu bakuthina aria angi, bursary gwatuika bara bakuhitaji tibo baciona. Uria aki nkenda kuromba ni beneficiaries. Nontu nkumenya Mheshimiwa Kiiria, ainengeretwe mbia uria turite kura ni chairman wa CDF, tukethirwa twina mbia inyingi muno iria aumbite kwengerera nikenda ana betu bomba kubenefit nacio. Uria aki nkiromba ni beneficiaries, especially baria tukwarua ari ba boarding secondary school, colleges na kuria kungi bari, kuria aciari batiumba gwita kufuatilia bona mbia iria ieyani. Kwou ikio nkiromba ana bethirwe bari aminifu kiri aciari boo. Oe wa mbasari, kethirwa ukwona 10,000, kethirwa ukwona 7,000 kana 8,000 iria urona, tafadhali, ka twire aciari betu itwee kintu kira, kenda muciari, kethirwa ni top up, a top up biria nabio, ti mwana athanu visa etaithira aria akuria ira nontu nai, kou kwongo ikuthukia kinya riitwa ria Mheshimiwa wetu, kiri antu bakethirwa batikumenya na kweana na akeana. Gwitike kiri form iu, kwina antu ara kumba kwithirwa kwina the special cases, that is, kwina case yontu ya muntu ai able differently kana wina mawathe fulani. Kwa hivyo, tukumenya kwina issues hapo au, na lazima tu consider differently. Iu ontu kwina form ira, kenda ita ria form icio nthe ikwinilwa, ukethirwa kwina ranking kulelia, kwi kinya muntu utina aciari bake bonthe, utumira kwa wandu bwinthe umwe. Kwa mbita wa miringo ya ii, numite nturene Mathirini. Nandi ni kwa Joel Broad, Sineke, ara mbasari cia Mheshimiwa Dan Kiiria ikweanirwa, cia college, na cia university, na cia secondary schools. Boarding. Kwou ningucokia nkatho nontu bwa unduma kuya yaku na bathu turi aciari. Bathu aciari tuwiritwe muno tontu kinya maratasi ya turitaa na mbeca, ruari nutheri tukurita. Twina macini ara ni kurita, twina cibu ara yoyeli ya kurita na cibu wetu ario no auto unduma. Kwou nkucokeria Mheshimiwa nkatho nontu bwa unduma ira tureterete akui.